Wa do ebe ọkhan mwa rẹn, wa Jason. A wẹ eria ne ima na agbọn ria ẹre, osẹ bha tọ na o. Ibhokhan mwa rẹn, Esan oye. Esan oye, ẹdẹ Ẹduza nọ nẹ gbe osẹ ne ima rre kugbe, gbe do gha ria eria kugbe. Vba gie Esan kẹkẹ, vba gie Esan, vba gie Esan, itue ni ikpia, itue ni ikhuo, itue ibiẹ ne sẹde. Vba do evbokhan mwa rẹn, vba le ma, vba gie Esan. Egbe dan eni ivbokhan, egbe dan vba rre vbe. Osẹnobua obiru, Osẹnobua khuẹnmwẹ nẹ. Osẹnobua obuobu nọ rhe egbe orhẹ ma sẹ ukpẹdẹ nẹrẹ na. I dae, ọ khẹke na rhie a miẹn egbe ẹghe rre vbe, but na da lẹ ẹbọ nọ de ọde dia ye. A ki rre sabọ ya tuọ nọ de ọde ukuwa, ukuwa, a ke a ne na da ghe egbe. Osẹnobua deba vba rre vbe, vba ne deba mwẹ, Osẹnobua deba vba rre vbe. Uzana nọ gberra na, I da vba, I ghe nian hẹ, Innocent ne ọmọ zokpia, ne u miẹn ọmọ zokpia, ọ da rre card mwẹ, ọ da mwẹ ne I gha nẹ ẹvbo. I da gele gha ni card ni, I da gha re nẹ ẹvbo. Esther ne okhuo gha rre vba, I da gha ni card nene mwẹ, I da gha re nẹ ẹvbo. Vba obuobu, vba ne egbẹn gi mwẹ dọ yọ re, vba ne rẹkhan mwẹ ghere vbe, mẹ da ye gha gi vba. Ebe nọ ni card sẹ. Osẹnobua deba vba, vba rẹkhan mwẹ ghere vbe, vbe eni nọsi Jesu. Vba obokhan, obokhan ivbi owo mwẹ, I dae ne a ma da tota, i nọ dia berriọ, ọ dia be ọdiọ uwu edọhan. Ọ khẹke na ta dagba rre, but na da miẹn ghe nian, a ki mwẹ ọnrẹn. Ọna ọdọ da ki tọ sẹ ọle, be nọ rriale, a ki a gbẹn obọ, be ni vba rriale. Imẹ ne ovbi ọvba ne, Victoria ne oti ne okhuo Oguyemi, mẹ va ẹre muan na, mẹ gbodọ ne vba tọ ukpọtọ eso. A gbe orhẹ khian mẹ ehọ re o. A da ghe nian hẹ. Igho na rre oya koko vbe na, na miẹn ghe nian hẹ, a vba wẹ nẹ ẹdẹ we, a rhie vbe ẹkẹ urinmwi, ene iwinna, iran wẹ ne iwinna iran, na rhẹ gie vbe uwa, a ke vbe khuan wowo vba rhẹ le ba, ikpodede ne vbe uwa, ikpediọn mwa ne vbe uwa, ne rhẹ mu ugbo. A da ẹre, ghe nian ya kiri ufo, e ri ediọn vbe uwa ugamwẹ, e ri ediọn vbe dan ni pastor, ọ miẹn rre ọni igho, a ke rhe rre. Ghe nian hẹ, Samuel, erọnvwọn eho ne rrọọ na lele. Osẹnobua ghẹ gi ma miẹn emwi nọ vba khẹke vbe egbe vbe eni nọsi Jesu. Osẹnobua ghẹ gi ma miẹn ebe a zẹ ma ru nẹrhẹ oyuru nẹrhẹ, na da miẹn ghe nian ma vba yele odaro, ma vba yele keke vbe eni nọsi Jesu. Ọ mẹ da ẹre emuan na, a de ọre dodẹ rre, na mọ irhe ọvbotọ, ivba ho ni ta ọdiọn vbe dan ni rhan de, mẹ i gie ẹn za nẹ vbe uwa, mẹ i gie ẹn za nọ rria. Eba rẹko amẹ, ọle mẹ va ẹre na, ọle mẹ rhie vbe dan nana. Ọni ẹmhọn Osẹnobua na, nọ rre vbe kike oga na nian, na da miẹn eso si vbe uwu ẹdẹ, nọ sẹ, ne uwu ẹdẹ na ka rre ga Osẹnobua khẹ, uwu ẹdẹ Esan. Ne ima ka rre ga Osẹnobua khẹ, a gba biẹ ohiẹ biẹ enekẹ ni rre vbe, a ye ẹge ni Osẹnobua ki, ọ rre vbe ki ga, otuẹ a ki yo, eni Jesu, ọ ma rre vbe ki mu kodaro. Ọ da ye uwu ẹdẹ nọ mwẹ ra de, eni Jesu ọle mẹ ki ye mu kodaro. Uwu ẹdẹ nọ mwẹ ọle nọ. Ọ yi rhe uwu ẹdẹ nọ mwẹ ọle nọ, ọle sẹ ye nọ. Eni kpaikpai ne do gha lu emwi ne vba khẹke vbe ẹke ọle ni. Osẹnobua ọle lẹ ẹbọ rẹ gha emwi nọ nọ dẹ ọde ye, eba rẹ lu emwi ye, Osẹnobua ọle gha iwinna nọ nọ dẹ ọde. Ọnọ lu nọsẹn, Osẹnobua emọ ẹre nọ rre na. Ọnọ bha lu nọsẹn, Osẹnobua emọ ẹre nọ rre na. Ivba odede ma nẹ vbe uwa, ivba inẹ ma nẹ vbe uwa, rhanmwẹ ma rẹn, ọle da do ọvbe igherevbe, na miẹn ebe ne ilẹn sẹ, ne egbe rẹ fu mwa rre vbe uwu uhunmwu uwu ẹdẹ ne ima ye. Ene rhi vbe ẹke owa vbe ọkuẹ ye sẹ fo, a ki sẹ ye ne erhọnmwọ ne, a ki sẹ ye gha gualọ eba rẹ miẹn ye uwu ẹdẹ mwẹ ne. Ọle da do ọvbe erhan do ọvbe irhi khian, but na da miẹn ghe nian emwi mwẹ. Ọni vba yọ ọre na miẹn ghe nian hẹ, ene ki yọ ghe nian, uwu ẹdẹ Osẹnobua ẹ da mudia, sẹ uwu ẹdẹ Osẹnobua ẹ da gele mudia, Osẹnobua ọkpa ọle ọ nọ gae. Ranmhude, ne a da zẹdẹ dọ tua miẹn ghe ene ikuẹkuẹ igho nan ne gie ọmhan ne a rẹ a le ebai, ele ni keke miẹn rere. Ọni bha khẹke o. Ranmhude ebe ne imẹn tie, ebe nọ wan ẹsẹ, ebe nọ khiale, ebe ne imẹn tie, Ose, ọ yi mẹn ghe inian, ọhẹ ọle rẹ ọnọ ta nọnsọle na, nọ a mu mhan die obhi ije Osẹnobulua ye, nọ a man mhan ebe agbọn dia, ọ yọ ọhẹ ọle rẹ rẹ man mhan, ọhẹ ọ mhan ye rẹ man ẹbho ẹ. Iriọ ọ tai bhi uwu ebe nọnse Matthew 10, uli 8, iriọ ọ tai bhi edan ni. Ibha ki da dọ miẹn eji a ke a yọ nan ne erọmhọn ne ọria, a dọ ha ha osa. A dọ ha bu odede ni bhi uwa, tie ẹ, wẹ ọ miẹn imianlo. Imianlo nan wẹ ọ miẹn nian, a ghe inian ọmọn nọnsọle nọ ri bhi uwẹdẹ, ghe inian emhin di guan ẹ, ọ guanọ igho nọ mu re, odede gene nan bhi uwa, igho nọ ha rẹ le ebai, ọ re gie ele. Ose bha ta ọnan o, Osẹnobulua bha ta ọnan, ọ bha yọ na lu iriọ, ọle ghe inian, ọhẹ ọle rẹ re ne ibha. Ọhẹ ọle bha ye rẹ re ne ẹbho. A ki da va dọ yi ibha obulu, a ki da va dọ yi ibha akhuẹnmhẹn, ne ibha rẹ ne ene erọmhọn, ọ sẹ ele a, ọkhọ obẹlẹ, ọle a rẹ dọ lu ọni. Ọ yọ sẹ eji a dọ a ni keke mu ẹ kuanlun, a dọ ni keke mu ele, miẹn ele igho, khiẹn obọ, a miẹn igho nọ ne ele, ne a bhọ yẹ ne ele a rẹ ba ọbhi unu. Mhan rẹ bhe bhọ ki lẹn ebe uwẹdẹ dia ye do dẹ re. Mhan rẹ bhe lẹn ebe ebo shan dia ye do dẹ re. Mhan bhe ri bhi edan ni na rẹ sabọ gbẹloghe egbe, loghe emhan fo, mhan rẹ bhe tinọ na bhe ẹbho. A dọ guanọ ebe emhin a da mẹn, eji uwẹdẹ a da mẹn, a dọ ha guanọ. Ọ mhan ki na bhi ughe fo nian, na miẹn ghe inian mhan guanọ ebai re le, abha mhan sabọ ne mudia na yọ ghe inian, ne ele gbẹloghe mhan, mhan ye rẹ iriọ gbẹloghe, mhan bha sabọ. Ikuẹkuẹ igho ne imhan bhọ ki yọ mhan ne je ne ele, miẹn ghe inian agbọn ye imhẹn, ibha ye mama rẹ iriọ noo ya gbe. Ene ebe ne ye imuẹ wan ẹsẹ wẹ ene emhin ọ ri akika, ijabe nọ ka gẹ agbabi ohiẹ fo riọ, rere, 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 ọle nọ. Ọ da ye yọ imuẹ ne otuẹ, irere, rere, ọ ye imiẹn bhọ, ọ zẹ ne I da so dagbare. Ranmhude eria ele ene bhi uwa ene nọn mhan ki ria ele, iriọ suppose nọ rẹ a dia, iriọ khẹke nọ rẹ a dia. Ọ iyi iriọ, mẹ da va dọ taman ibha emu ana, ọ iyi iriọ, ibhokhan mhan ẹ, ọ iyi iriọ sẹ, ọ iyi iriọ khẹke nọ rẹ a dia. Igho na re gie ibha, igho ne imhan re gie ibha, a yọ ne ibha rẹ a le ebai. Ne ibha rẹ a le ebai, ibha rẹ a mu egbe ọ, bha rẹ a dẹ eba khọ rẹ khọ, a rẹ họ ukpọn. Bha ha le ebai nọ khọ ibha, ranmhude ọni ọkpa mhan ki sabọ re ne ibha. Emhin ọle ye ri bhọ ne imhan kike sabọ lu ne ibha rẹ bọn uwa, ne ibha rẹ lu idotọ dokhun ne ibha nyan. Ọ bha dia bhe esi mhan gene ri bhe ne imhan tobọ mhan ẹ. Ọle zẹ mhan da ẹ, imhan ne imhan re ebai ne ibha bhi obọ na da miẹn, ọni ebai ni ne ibha le, ne ibha ki rẹ a na erọmhọn die mhan. Mhan bha yi ibha ẹ yo otuẹ o. Mhan bha yi ibha ẹ dọ nan erọmhọn. A i ha osa ọghe erọmhọn, ọle mẹn va dọ taman ibha. A i ha osa ọghe erọmhọn. Aba mhan bi inẹ mhan ne bhi uwa, Esan mẹn zẹ nian, mẹn, ọ iyi ebo. Ibha miẹn ghe inian, ọria yi ibha dọ re igho re, ẹkẹ nan erọmhọn ne ibha, bha si bhi edan ni re, Ose bha ta ọni o, ọ iyi iriọ Osẹnobulua tai, ọ iyi iriọ Jesu Kristi ne imhan rẹkhan, ọ iyi iriọ tai. Ọle ghe inian, ọso ọhẹ ọle rẹ re mhan ẹ, ene pastor, ene rẹ bha khian. Ọso ọhẹ Osẹnobulua re ne, ọso ọhẹ ọle a ye rẹ re ne ibha. Ene mian alo ne ibha, bha yọ ghe inian ne ibha dọ ne igho sibhi ẹkẹ ọgbẹnẹ re, bha mu gie ele. Ọ bha ti iriọ. Ọnọ lu ese ne ọria, a di san ọle ese, a di yọ obulu, a i lu iriọ. Ọ ki yọ sẹ eji a khin ibha obọ, ranmhude ne imẹn da tie a khin ibha obọ, ọle isa dọ a tie, ẹ bha dọ re igho re, na dọ rẹ nan erọmhọn ne ibha, na dọ rẹ si agbọn koko, na dọ rẹ nan erọmhọn ne ibha, Ose bha ta ọni o. Ose bha ta ọni. Ebe Ose tale, ọle ghe inian, ọnọ a nan erọmhọn na, ọ da ni, ọ va dọ khuẹn mẹn. Mẹ bha, imhan ne Esan, mhan i lẹn emhin ghe inian, a ha lu emhin esi ne imhan ẹ, imhan i yo dọ a khuẹn mẹn. Mhan i gbe ọria bhi ese nọ lu ne imhan ẹ. Ọ ki yọ sẹ eji a dọ a tie, ibha ki re, ọni igho na na gba igho nọ dia inian, gba igho nọ dia inian re, ghe inian, a da nan erọmhọn niẹn. A yẹ uwẹ da ne erọnmhọn ni ẹra, na de wẹ bha mu igho re, sibhi ẹdan ni re, eni yi ọsi Ose o. Eni yi ọsi Osẹnobua, eni bha mudia n'Ose. Ọni agberu ọle guanọ. Ẹbho doctor na ma mhẹn ọsẹ gbe okiekie sẹ tue ebha nian la tue ya. Ọni corona nian, ọni corona emianmhẹn nọ khian nian, ugbe kpokpo nọ khian nian bhi otọ. Ọna ọdọ ọdọ ene imhọn iwẹnna, imhọn iwẹnna nian, ene imhọn uwa, iye mhọn uwa, ene ka mhọn uwa, iye mhọn uwa, ene ka mhọn iwẹnna, iye mhọn iwẹnna. Ikuẹkuẹ igho ne odede mhọn ne a ya na re, a tie ne ọni igho ni mẹn re gie ẹdẹ ni, ọ sẹ ye ribhọ, sẹ wẹn a sẹ rọ a le ebai fo, a ki rẹ miẹn eni igbo mudia. Ibha khẹkhẹ diọ bhi ẹdan ni nian, bha do a miẹn re, bha ne ọ bhi ẹkpa. Ọni khẹke, ibhokhan mhan ẹ. Ọni khẹke, ibhokhan mhan ẹ. Ene diọ bhi uwu idu uwa nian, ne do a lu emhin nọ dia rriọ, ọ bha khẹke o, bha ne obọ sibhọ re, ọ bha khẹke. Princess Okan ne a biẹ, ene ka ẹbho ne bunbun, bunbun, na bha ne yọ na ẹsue ni re. Eni diọ bhi uwu idu uwa. E do a lu emhin ne odede, e do a lu emhin ne ediọn mhan, e do a lu emhin nọ ma ẹbhi uwa. Ebe na rẹ miẹn ye ele ba, ebe na rẹ miẹn ye a tuẹn ele okhun. But ọ na da miẹn oya ne ele bhi ẹdan ni, ọ fẹkẹ gbe odia bebe re otọ khere. Eso diọ bhi ẹdan ni do a zọ nọ a, ọria agua wẹ diọ bhi ẹdan ni do a zọ nọ a. Ọna bha khẹke o. Ọna bha khẹke, ibhokhan mhan ẹ. Ọna bha khẹke. Ọna tie ebha, ọke ọbha, a ki da gha re nian o, a wẹ a wo mimian lo ni bha, ọmọ nọ sẹ ebha, ọna biẹ ọna. Elo egho ne wa bha oduwa, a wa bha oduwa fo, ene miẹ geda miẹn bha, ukpomi igho nọ ne ebha. Mẹn bha yọ ene ta ẹmhọata iribhọ o. Ọna ki mu igho kọ odalo. Ọ iyi ẹmhọata ọ ye ọ mu re nọ dọ ta. Ọ iyi ẹmhọata ọ ye ọ mu re nọ dọ ta. Ọ na mu igho kọ odalo, ọ iyi emhin esi ọ ye ọ ho nọ lu. Ọ na lu emhin fo, ọ ki dọ khuẹn mhẹn. Ẹghe nan rẹ ẹbho a ga gba bi ohiẹ bi eni kẹre ni, a i yọ ọria vae dọ khuẹn mhẹn. Ọ gha ki tobọ ẹmhọn miẹn eba lu na ọle, ghe inian ọ sẹ ni, ọ ki vae dọ tobọ khuẹn mhẹn. Iriọ mẹn kọ ọle re. Iriọ mẹn kọ ọle re. Mẹn kẹ na uwu do Osẹnobua, mẹn i da ghe ghe nian, a i lu ọle. A i lu ọle bhi isẹn mhan, a i lu ọle bhi ẹkẹ Esan re bhe a i miẹn gie ẹbọ ije. Bha ki da miẹn ye a ki gbera diọ bhi uwu do tuẹ, na da ghe ghe nian, ọ sọ hẹ, ọle Osẹnobua yọ na miẹn ọle, ọle re diọ bhi ẹdan ni, a ki miẹn nian, iwan na ki tie, a dọ re igho re, a kẹ ne erọnmhọn nọ ọria. Bha wanlẹn awowo, ene lu ọle, bha re egbe, bha re ọbhi otọ. Bha re egbe ọbhi otọ, bha wan awowo, bha i ye miẹn ọma igho, ikuẹkuẹ igho na nene, bha i ye miẹn, ranmhude iwẹnna i ye bun bhi enan. Icorona nọ khian bhi otọ na, ọ ria emhin re bhe, emhin ne bunbun, ọ ria emhin ne bunbun a. Ikuẹkuẹ igho nene ya, bha gie miẹn ọle a le ebai. Bha gie miẹn ọle a le ebai. A bha họn nian, ibhokhan mhan ẹ. Bha gie miẹn ọle a le ebai. Ene lu ọle, bha da lẹ, ene lu ọle, bha ye ne obọ sibhọ re, ranmhude ọkhọlọ ele lu. Ọkhọlọ ọle nọn. Mẹn i da yọ ni bha, mẹn i da yọ, ọnọ de ọ de tọ ọsọle, ọnọ de ọ de gbẹn ọsọle ọbhọ. Bene a rẹ miẹn ghe nian, e do a rirhi ọ lu emhin, obọ na ki miẹn ebha ho ne rirhi ọ re obọ sibhọ re, ọnọ ọkhọ ni, a so ele bhi uhọmhọn, a khue abọ ele bhi uhọmhọn. But ọ na da miẹn ene obọ sibhi emhin nọ dia rriọ re. Bha obu obu, ibhokhan mhan ẹ, bha obu, bha khuẹn mhẹn. Idabha, inọmọ ọle I khin. Ẹdẹ, ẹdusa nọ nẹ, ọ mẹn rẹ dagbare. Osẹnobua re ahu mhẹn, I ki dagbare. Dọ tẹ ebe shan bhi otọ. Icultism. Ẹgbẹ ene nan, ẹgbẹ. Ẹgbẹ ekhuinna khuinna. Ẹgbẹ erhan biri. Ne ki miẹn ghe nian ọle, ibhiokha Esan ki ye bhi Europe. Bha ne obọ bhọ re, bha ne obọ bhọ re, bha ne obọ bhọ re, ọyọ ni zẹ ni bha da vae. Bha ne nẹkẹ amẹn, bha re ẹdẹ, you know me. Bha ki dagbare nian, bha ghe ghe nian, bha ye dadọ. Mẹn bha, mẹn i dada otu ọria bhi ighan o. I dada otu ọria bhi ighan ẹ. Mẹn i yi bha, bha huẹn awowo, bha ne obọ sibhọ re nian. Ọ de vade, ọle da ta ọle o. I si bha ehọ nian, bha re obọ bhọ re, bha re obọ bhọ re. Ranmhude ọnọ u, ọ yọ sẹ oria o. Bye bye, ọ ha mhọn ọnọ u, ọ ki bu eki nọ. Aba bha bi inẹ bha ri bhi otọ uwa, eria ebi bha rẹ ki ọle yẹ, eria ebi bha rẹ ki emhin yẹ, bha deda na re bha court, bha ki da lu, bha huẹn awowo, bha re obọ bhọ re, bha re obọ bhọ re. Bha re obọ bhọ re, Ẹdusa a nọ ni, Ẹdusa a nọ ni, ọ da dọ re a sẹ ọbha bhi unu. Ade, a miẹ omi esanmu bhi ẹkẹ ọle, ọ di ba bha bhi egbegbe o, bha huẹn awowo, bha re obọ bhọ re. Bha re obọ bhọ re, ọ muẹ bọlu ne oria. Emhin soso i ribhọ nọ a lu ni bha. A ra hu mhan bhi ẹna, a re biẹ ghe nian wẹ ke a hu wẹ, wẹ rẹ ma, bha ne obọ sibhi court re. Ene do a miẹ odede igho, bha huẹn awowo, bha zẹ odede obọ, bha gie da le ebae. Igho na re le, bha gie a miẹ ọ, bha khian na erọmhọn, bha tobọ bha na erọmhọn bhi uwa, a i na erọmhọn bhi uwa, bha tobọ bha na erọmhọn bhi uwa. A ki miẹ ọne otue ni bha ye gi bha sibhọ re, bha na bhi uwa, bha na erọmhọn bhi uwa. Ọ ha gi bha sibhọ re, bha die ọbhebhe, die ọbhebhe, ranmhude Osẹnobulua bha yọ na rie igho gae. Ọ bha yọ na rie igho gae, otue mẹ yo, mẹ ye otue. Ọ ha ri mẹ bhi ọkhọ, I ki re dagbare, I ki re le, I re a lu ọle. A mu emhin na da dẹ bhi otue, I re igho dagbare, de si imọ mẹ I re dagbare. A i si oria bhọ. Ọ must si ẹ bhi ọkhọ re, ọni emhin na na ho na dẹ bhi otue na, ọni emhin na na ho na lu bhi otue na, I ho ni lu ọle. Ọ na da miẹ, ọkhọ mẹ ki de re, la ebi guanọ, u na erọmhọn bhọ, I ri a lu ọle. Ọ sẹ zẹ oria dọ khian obọ a miẹ ẹ. Ẹmhata i ribhọ ni o, uwedẹ ẹmhata i ribhọ ni, bha re obọ bhọ re. Ene lu ọ, bha re obọ bhọ re. Ranmhude, a wẹ, ẹkọ uwa a bha gbe oria, ole sabọ ẹ. Bha huẹn awowo, bha ne obọ bhọ re. Ikidnap na ye ghe nian ọ ki gbo sunu na bhi otọ Uromi. Bha re obọ bhọ re, bha re obọ bhọ re, mhan lẹn ene lu ọ o, bha re obọ bhọ re. Bha re obọ bhọ re. Ọne uwa bha gbe, olele sabọ ọle. Olele sabọ ọle, bha re obọ bhọ re. Bha gi egbe da fure bhi otọ Uromi. Otọ Esan rebhe, bha gi egbe da fure bhọ. Bha gi egbe da fure bhọ. Ọ de vade nian, mhan bha lẹ ga ọ da de vade, imẹ Igbo mu egbe, imẹ Hausa mu egbe, imẹ Yoruba mu egbe. Mhan da iwan na tie ẹmhọn kidnap, bha re egbe kidnap bhi otọ. Bha re obọ bhọ re. Ebekhọ, ebekhọ, a ki da wọ sẹ ẹdẹdẹdẹ, ebekhọ, ebekhọ, a ki da miẹ, a gi a re obọ sibhi ena re. Na kugbe na guanọ eba khian ye. Na re ẹmhọn otọ Esan, ene bhọ yọ ghe na mhan i da khian, e ki dọ kere mhan khian ọle. Bha ne obọ sibhi emhin ebe re. Bha huẹn awowo. Bha huẹn awowo, bhi ibhi mẹ dọ bhi ibha mu ana. Bha huẹn a, bha ne obọ sibhọ re. Ene do a re otue gue rẹ re igho. Ene a re otue gue o. Bha na bhi uwa dia, ranmhude Osẹnobulua ni bha re khian ni, ọ ye ukpo miẹ ọkhin sin o. Ranmhude eba kọ ọle, ọle a le. Ebi bha kọ te, bha di le emhin o, ebe a zẹ bha bha le, ọ ribhọ. Osẹnobulua a re ẹkpa bha mu ana o. Ebi bha rhirhi a re obọ so, emhin esi ni bha rhirhi a re obọ so, Osẹnobulua gi ọ dunan ni ibha. Idae, uzana nọ vade na, mẹ ho na miẹ ghe nian, mhan gbo kodo tua, mhan ki tota nọ khẹke. Mẹ di re telephone number bhọ na, agogo a ho, mẹ di re ọbhọ uzana nọ vade. But na da miẹ ghe nian, ọta ni imẹ da mu re uzana nọ vade, ọnọ dọde, ọ ki ghẹ tie, ọ ki tọ sẹ ọle, ọ ki ta ọbhọ. Ọmhẹn ibhio mhẹn, inian mẹ ta ẹ sẹ, ọ sẹ mu ana o, ọnọ mhọn ehọ, ọ ha re họn. Ọnọ ki ọghe ni mẹ ta na ẹ ya mhẹn, ọ ha re fia o, iriọ mẹ ta ẹ sẹ, ọmhẹn ibhio mhẹn, bha ki bue, ọ gbo ki uzana nọ vade, bha hu nọ ọsi Osẹnobulua, ọ ya hu mẹ, Osẹnobulua gi egbe dan bha rebhe bhi ebọ ni bha ye sabọ deba mẹ o. Bhi elin nọ ọsi Jesu, bha ki bue o, bha ki wie. Esan oye, oye.